بسم الله الرحمن الرحيم. ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد. Kuwe'itu, pegge' tiya' aku du dendangan itu. Tiya' aku tambal na me' nungin, sawe'in. Na bale' kite ngeddo' kitab, ngeddo' kite mawdu' si fiqh duk si pa'inte tawhid. Us, mawdu'te si fiqh ellew inin, babus salam. Ta'eddo'te si mana miya'an, si mana delu, si miya'an te tagna', si last pa'eddo'te fiqh. Last Jumat. Deluhin, babul bay', duk me' shurut bay'in, duk khiyar. Ubus kuwe'itu, si babus salam kite. Inin den salamin. As-salam, bang kew ngurung sīn si dambuwa' a'a, kuwe' istel melli kew, sumagawa' ne iye ne binellinu ley ga' pe ta'antanne kuwe'itu. Pa'innu, upamate goma atawa lahi. Urunganun ku pos dambulan, 100 kilu goma. Bayaranku ne kuwe'itu si ka'u. Kas, anu, pa'inte belihanne. Na inin manjari. Manjari subey ne shurutne. Pegge' ta'eddo'te deluhin, ga'i manjari bang niya' la'i jahala, bang niya' la'i kuwe' istel tapuk kite kata'uhan. Ga'i pa'inte manjari. Manjari. Aman pa'inte shurutul bay'. Ubus na si inin, jinari pagbelli sa miya'anin, basta bang ine dagangan pinabelli ley, mattan du, asal ta'at kēmon sifatne. 100 kilu pina-, 100 kilu ubus, subey ga'i inin ade bulak, basta subey pa'inte, asal tarang kēmon ine sifatne ley, na manjari ine salam pa'inte. Pa'in يصح السلام في كل ما ينضبط بالصفة إذا ضبطه بجميع صفاته التي يختلف بها الثمن وذكر أجله وأعطاه الثمن قبل التفرق. Manjari pagbelli sa miya'an si atas tellu shurut. Shartul awwal, bang tata'at kēmon sipat, iye ne sipat miya'an, mag-ikhtilaf kēmon me' ine dagangan ley, sabab sipat miya'an, upamante, sa'upama magbelli lahing si kayu'an. Bang hep we' lahing me' peyat pe, ga' pe toho', ga' pe toho' anunen, ga' pe toho' kuwitnen, burutnen. Na, duma'in hep sabun kuwe' lahing ma-, anunen, malengkin. Me' sa inin, pa'inte na, subey pina'in lahing asal toho' kuwitnen, sa miya'an. Duma'in lahing, asal laya', duma'in lahing diki'-diki', duma'in lahing lingku. Na, iye pa'inte, subey asal tatarang, niya', duma'in pina'in lahing, sabab magbelli lahing, 100 kayu lahing. 100 kayu lahing, ubus pina'in sa iyan hadja, niya', na ga'i sah, pa'inte, magbelli sa miya'an. Ga'i sah, subey asal pinatarang kēmon ine sipat, ine pag-ikhtilafan dagangan belli ley, pa'inte, sa sipat ley. Subey pina'in duma'in lahing lingku, duma'in hap beteng, sa subey laya', sa miya'an. Na iye pa'inte dambuwa', dambuwa', subey pa'inte asal pinatarang kēmon sipatne. Ine belli ley. Betarate misal balik, sabab me' selpon. Belihanun ku, paguwa'anun ku selpon pos dambulan, melli ku selpon ka'u pos dambulan, sinin 3,000. Usey ne hadja, na ga'i sah sa miya'an. Ga'i sah, subey asal kinartantu bang ine selpon. Selpon pina'in Samsung, ubus dual sim, na kēmon sipat ley. Bang niya' la'i ga' tapatarang sipatin, ga'i sah inte pagbelli. Pagbelli ley. Sikaduwe, wa dhakara ajalah. Subey tasabbut iye ne waktu paguwa' ley. Iye dambulan, atawa duwe bulan. Subey tasabbut waktune ley. Duma'in jabinahin, paguwa'anun ku selpon, paguwa'anun ku selpon, subey sumiyan ne. Ga' niya' waktune. Pegge' maka problema iye. Sa'upama tekka ne maku, ine mamelli ley, ine, pitu kun ley. Usey ne kan hap ke mapa'in. Bang sumiyan waktune, bang sa subey niya', ente waktune muhaddad. Sikatellu, a'tahu thaman qabla tafarruq. Subey tapangurung ne, iye ne, sīn ley. Tapangurung mamellihin sīnin, si iye ne dapu' dagangan ley. Si pagharapande pe miya'an. Ga'i manjari magpa'in sa'upama, pa'inne, bohanun ku selpon pos dambulan, ubus bayarante sa kew si manaynu. Atawa pa dambuli-dambulite ine pagurung sīn ley. Pa'inne, bohanun ku selpon si manaynu, ubus urungante sa kew sīn pos dambulan. Na ga'i iyan baya'-baya' ne, bang pangurung ne, bang bohan ne kew selpon. Manjari bang ga'i kew bohan ne, ga' niya', ga'i manjari hap sara' pa'innu, niya' pagtawuhan kami, ubus ga' pa'inte, ga' pinangurung inin. Pegge' bang iyan pa'inte kēmon surut ley tapaguwa', atawa kompleto kēmon surut ley, na manjari si a'a, iye ne mamelli ley, mo'o iye hap sara', bang sa'upama ga'i paguwa' ne. Sa'upama magtawwa' ne, kēmon, tapangurung sīn. Niya' waktune, sipatin kēmon tata'at, ubus ga'i pangurung ne, ga'i paguwa' ne dagangan ley, na manjari si mamellihin hap sara' pa'inne, ga' numan. Ubus sara' ne manga hukum inin. Na bang sa'upama ga' du tapapī ne sīnin, ga' niya' katututanne, ga'i manjari hap sara', ga'i masara'in. Inin da'awan, anu, pa'inte sakuwan. عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وهم يسلفون في الثمار السنة والسنتين، فقال: من أسلف في شيء فليسلف في كيل معلوم ووزن معلوم إلى أجل معلوم، متفق عليه. Si waktu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tekka Madina, kaniyan me' a'a Madinahin, yuslifun, magbelli si sa miya'an, ngurung sīn, ubus pa'inne puwas dan tahun, puwas duwen tahun, paguwa'un tamarin sa miya'an takisanne, sa miya'an hekkahannen, ubus waktu miya'an, ubus inin sīnin, sa pinaguwa' ne sīnin. Na pa'in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaniyan me' a'a Madinahin magdagang si sawe'in, magbelli si sawe'in. Niya' me' ta'amul de sawe'in, i pagbisnisden. Na pa'in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, من أسلف في شيء فليسلف في كيل معلوم. Sine-sine magbelli sa miya'an, asal pa'inte salam. Na ambat melli في كيل معلوم. Si timbangan tartantu, si takisan tartantu, sa niya' takisanne. Pa'inte, asal dina pe pinatarang kēmon takisanin, hekkahannen, وزن معلوم إلى أجل معلوم, duk waktune le bang sumiyan, bang tahun iwen kēmon, tahun balik. Pegge' manjari, inin sumi-sumiyan ne, ya. Inin maka problema, inin mang ta'abut, magkailangan, hawal iye ubus, dambuwa' i, ga' pa'inte, ase-asena we' tahun itu, ti, dina pinaguwa'. Na, i problema. وقال صلى الله عليه وسلم: من أخذ أموال الناس يريد أداءها أداها الله عنه، ومن أخذها يريد إتلافها أتلفه الله. Ili anu, hadis itu wa'id si me' a'a marupang hadja. Marupang hadja. Pa'in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sine-sine ngeddo' pangarta' manusiya', us niyat-niyatnen asal papole'ne bi si iye, papole'ne du ine, pa'inte, pa'asek ne la'i kēmon, pa'inte, si pagindam sīn, pagutang, ngutang kew sīn, us niyat-niyatnen magbayad kew iye. Na ga' niya' problemane, yuridu ada'aha, addaha Allahu anhu. Saka olo-olo pa'in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabangan iye Allah Subhanahu wa Ta'ala numanne. Ine sīn ta'eddo'ne, saka utang. Us ngutang iye, kabaya'annen, niyatne la'i sa magbayad iye, pus dambulan, pus dambulan, na tabangan iye Allah Subhanahu wa Ta'ala mayalanne. Na, dalil sa itu, sine-sine melli salam, sine-sine pakabellihan salam, eddo'ne pangarta' a'ahin, sabi' iyan, us pa'inne, buwahante sa kew sayyara, pus dantahun atawa pus dambulan. Yuridu ada'aha, us kabaya'anne la'i sa pangurung du sayyarahin, na tabangan iye Allah Subhanahu wa Ta'ala maguwa' sayyara la'i, tawfikan iye Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa rijikihan iye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man akhadaha yuridu itlafaha, atlafahu Allah. Na sine-sine sa ngeddo' pangarta' manusiya', us niyat-niyatnen ga'i magbayad, parupangne, na atlafahu Allah, paka'atan iye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye pa'inte hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamakitali, sine marupang. Babu taksit, babu taksit manjari subey ine, lahing dangibu iyan, price in. Binete sa'upama 1,000, 1,000 sīn ta'eddo'nun. Ubus, kuwe'itu ngurung kew 1,000 lahing kawa'-kawa' bulan, buwa' lahing pa'inte. Na, halga' buwa' lahing 1,000 miya'an, pangulang si sīn 1,000 ley. Duma'in, ga'i manjari sa'upama, ga'i manjari sa'upama, ngutang kew 1,000 atawa 10,000, ubus. Kawa'-kawa' bulan, ngurung kew buwa' lahing, ubus. Pagubus dantahun, papole'nu sabalik 10,000 ley, ga'i, ga'i manjari si. Ine lahingnu ley, bang si Islam, lahingnu ley, lahing ine pa'inte pabayad ley. Bale ne, papole'nu ine, pa'utang ley ine. Ga'i manjari, pagulang ne, pagulang ne, tama. Awe', awe'. Pagulang sana, pagulang sana, ga'i manjari. Si Islam, كل قرض جر منفعة فهو حرام. Kēmon utang, utang pake eddo'an pa'idda, pake eddo'an pa'idda. Na, pa'idda ley haram. Haram in, sa'upama ngutang kew 10,000. Ubus, pa'in pangutangannun, na, urungan jaku kuwe' ne, urungan jaku 50 lahing kawa'-kawa' bulan atawa ine-ine manfa'at la'i si. Atawa buhan jaku dantolo kēnna kawa'-kawa' ellew si. Ine-ine manfa'at, na haram in, haram in ziyad, talbini, anu ne, ine pa'idda ne haram, si Islam. Pegge' bang utang, bang pagpa'utang, asal niya' la'i pagka'ase', ga'i kew manjari ngeddo' pa'idda. A'a mati, a'a mati ngutang ne in, pegge' niya' hajatne. Niya' hajatne. Ubus, ngeddo' kew pa'idda si amani. Bang asal pa'inte, dapu' bu regahin magpa'inin ne, bang pa'inte ga' ne utangne 25 dakilu. Ubus bang niya' utangne 24 atawa 23, iyan, iyan pa'inte ga'i manjari. Malaingkan ne sa bang asal dapu' lahingin, kuwe' istel ase' ne, atawa kuwe' istel pagkalemananne, bisan pe makatabang iye, ubus ga'i sabi ngurung anu, ga'i sabi urungan ne untung. Na, ga'i pa'inte, kumasek lagi'. Sa'upama, pa'in dapu' lahingin, na, pegge' taga utang ku si ka'u, bayaran jaku lahingku iwen 23 dakilu. Na, ga' niya', ga' niya' problema la'i si. Importanti, ga'i ngurung surut, ine mamelli ley, pa'in asal subey, asal subey 23 niya' utangne. Atawa, pa'utangante kew si in, subey bang kew magpabellan si aku, na kulang pa'in, anu, hanen, pa'inte, kinulangan bi anuhin, ine, price ley. Na iyan, gimana? Na, anu te, ne, la'i si kite. Na kuwe' ne, kuwe' ne tabissā ley. Bang mama'utang sīn, bang mama'utang sīn ley asal ngurung bissā atawa ngurung surut pa'inne, na kaw-kaw ellew subey niya' dantolo. Na iyan haram. Subey bang pa'inte ine maka'antan sīn ley asal kuwe' istel ka'ikhlasan amban iye pangurungne. Na ga' niya', ga' niya' problema. Ga' niya' problema. Na duk subey kite ta'u hāti me' ma'utangin. Sudah kita tahu dabalik. Duma'in utang. Lu masa kita utang, saya betul hari customer. Saya. Duk, pasalan bang magutang, pasalan pagbisnis. Ngutang kew pasalan pagbisnis, no, na, ga'i tantu, so, ga'i tantu halap pinayaman bang pegge' si Islam, pegge' si Islam, pa'inte bang utang, asal ga'i kew manjari ngeddo' fa'ida. Na bang a'a mangutangin pagbisnisne, niya' sa' dibissara, pa'in, pasal pagbisnis iyan, manjari si Islam, ka'u, kuwan sīnin, us, iye maglubangin, us, magbahagi' tam untungin. Na bang kew, bang sa'upama a'ahin, baya' manu a'ahin, ngutangin pagbisnisne, na da'a kew baya', da'a kew baya' utang sadja-sadja, jaga niya', pegge' bang si Islam ga'i kew manjari ngeddo' fa'ida bilay aman utang, aman sīnin. Aman pa'inte mangutang ga'i kew manjari ngeddo' fa'ida. Na bang sa'upama a'ahin sa iyan ngutang para pabisnisne. Na pa'inun, na masa ku na bisnis-bisnis nu. Aman aku ne ponsi. Aku ne si, ka'u ne lubang. Us, magbahagi' ne kite iyan untungin. Asal sīnin. Pa'inte pinausaha. Manjari sa iyan sa. Pa'inte buwan ne, buwan ne, buwan ne. Ubus, pa'inte apa, pa'inte pa'in ku sīnku 1,000 ini, pausaha kite. Pinausaha. Pinausaha. Manjari bang pinausaha. Suma bang iyan utang, sa ga'i manjari. Suma ero, niya' sa pa'inte, salasayan pasalan ini, pasalan pa'inte, inang iyan, bang ka'u dapu' sinin, ka'u pa'inte, pon bisnisin, ka'u sinin, us iye, bang niya' sa pa'inte, bang niya' sa si kalan ne. Na subey sinin, bang sa'upama niya' ngutang para bisnisne, da'a pa'utanganu. Pa'inte, mintedde-tedde, da'a pa'utanganu. Pa'in na subey pasekmu. Iye isab pina'in Islamin, pegge' ga'i manjari, ga'i manjari me' magta'at untung asal tartantu si so bisnis sa iyan. Ga'i manjari pa'innu, iye dapu' sinin, us aku maglubangin, us pa'innu, asal kaba'-kaba' bulan 10% aman-aman sinin, pagurungku ka'u. Ga'i manjari sa iyan pegge' we' mahutu kew, mahutu kew lapis. Na sinin maka'asin ka'u. Na ga'i manjari, ga'i manjari asal tinugila' pina'in 10% aman-aman ponsin ley. Apa guru, apa. Bisan pe siguraw-siguraw. Bisan pe siguraw-siguraw kew maka'untung, ga'i baya' Islam, bisan pe ga'i. Mahutu kew bankrupt, mahutu kew lapis, na, maka'asin kew. Subey niya' anu ne, bang untungin sa miya'an, niya' be, bang untungin sa, magtenga'-tenga' si untung, magtenga'-tenga' si anu, bang si khasara, bang sa'upama lugi. Lugi karuwangan. Bang untung, untung karuwangan. Sa iyan. Ga'i baya' Islam. Ga'i baya' Islam dambuwa' ite untung. Siguraw-siguraw untung, ne, dambuwa' ite. Mauntung-untung, mauntung. Lugi, ga'i baya', ga'i baya'. Sa'upama pina'in, sa'upama sa iyan, bang bisnis pa'inte, bang magkongsi. Aman dambuwa'in luwag, aman dambuwa'in trabaho. Na si untung ley, pina'in bahagi' tenga'. Subey sinin pag-anu, subey sinin pagbahagi' untung, pina'in bahagi' tenga' si untung, bahagi' tenga' si kaluhihan. Ga'i manjari asal pina'in, guru kew usin 100,000, us aku magbisnisku. Us, asal 10,000 siguraw-siguraw si ka'u. Ga'i manjari. Ga'i manjari asal tinugila' pa'inte si 10,000. Manjari, bang pa'in 10% aman untung si ka'u, si aku 90%. Na pegge' bang isab mapagkulang iyan, na pagkulang isab. Bang sa'upama 10,000 untungin, na 9,000 si iyan, dambuwa'in 2,000. Bang sa'upama 20,000, 2,000 si anu. Palatun kite si باب الرهن والضمان. باب الرهن والضمان والكفالة. وهذه وثائق بالحقوق الثابتة. Pasalan rahan, duk daman, duk kafala. Ininen pa'inne وثائق بالحقوق الثابتة. Kuwe' sa pangindanan, pangindanan si me' kapatutan si dambuwa' a'a. Pangindanan we' niya' kapatutannu si iye, duk du isab kew, duk du isab dambuwa' inin ma ka'u pa'inte mangutang ley, pa'inte bahasa Inggris utang, duk du isab kew ga'i hanggaw, duk du isab ga'i kew lennu, kew ga'i magbayed. Pegge' arahan, arahanin pa'inte sanda'. Sanda', sa'upama aku, ngutang ku si ka'u 10,000. Ubus lennu-lennu kew iyan, kew ga'i magbayed, pa'innu na subey inin arahanne, subey inin sanda'ne. Na bino'oku si ka'u selponin, selponku haga 20,000. Atawa bulak pa'innu, inin te'ed bulakku, kew ga'i magbayed. Na bina'an bang inin, inin damin. Eddo'nu pa'in sin, atawa sin inutanganku ley, bang sa'upama ga'i magbayed. Na inin wasa'it. Duk be niya' pangandelannu sab. Duk niya' pangandelannu kew sab ga'i magbayed. Pegge' huwa' sab, sa'upama ma'utang kew me' 200,000 atawa 500,000. Ubus ga'i, ga' niya' pa, ga'i kata'u-ta'uhannu, ga'i magbayed. Na arahanin pa'inte, pamatuwas anu ley. Ine pagitipakan ley, pagisunan bi ley. Awe', garantor, awe'. Wal daman, daman isab. Pasalan si barang manusiya'. Pegge' iyan pa'inte sanda' si panyak de bi. Si bulak, si pa'inte motol, si sayyara, inin, inin. Iyan pa'inte daman, arahanin. Bang daman, si dambuwa'. Sa'upama ngutang dambuwa'ahin si aku. Ubus ga'i ku ngandel, ga'i kata'uhanku. Lu tahala', ga'i kata'u, ga'i kata'u. Na pa'in, sa'upama bagayku sab dambuwa', makita' na ta'u si, ana damin. Aku pa'inne garantor sab iyan. Pegge' ine dahu' ley garantor si pangarda iyan, atawa garantor si panyak. Inin garantor si a'a. Aku pa'inne damin. Na bang ga'i patuwa' itu'en, atawa ga'i magbayed, ka'u makabayedin. Asal ka'u makabayedin, ka'u pinakuwan sara' iyan, bang ne magkomplain dambuwa' ine dapu' sīn ley si sara', na ka'u subey magbayedin. Iyan pa'inte daman. Kifala, dambuwa' sab. Arak du magsali' du daman ley. Subey pagbida'annen hadja, pegge' kifalahin. Kuwe' du dalil si, niya' ngutang si aku. Ubus aku pa'innu kafil. Aku pa'innu garantor si iye, subey duma'in ku garantor, we' bang iye ga'i magbayed, aku ne magbayed. Garantor hadja ku, mo'o baranne hap ka'u. Bang ne tabo'oku baranne hap ka'u, magbayed ne, ga'i magbayed. Na, anu ne ku, lepa, anu ne ku, puwas ne ku. Subey bang sa'upama ga'i takasuwa'ku, na, iye magbayedin. Aku, ine, kafil ley magbayedin. Jadi masalah inin, anu ley. Ine pa'inte, makaranto ley magbayedin. Bang ga'i tabo'o ne, bang ga'i takole' ne, bino'o baran a'a ley, hap, ine, dapu' sīnin. Sa' bang takole' ne du, bino'o dapu' baran a'a ley, hap dapu' sīnin. Ley mangutang ley, dapu' sīnin. Na, bisan pegge' makabayed. Anu ne, puwas ne. Pegge' bang daman ley. Daman ley. Asal bang ga'i makabayed. Asal iye subey magbayedin. Sali' du tabo'one baran, ga'i tabo'one, basta bang ga'i makabayed. Iye subey magbayedin. Hangkan, kifalahin kuwe' sa lampung-lampung. Lampung-lampung. Iye hadja si ka'uhin. Pa'innu, barannen hadja. Baran a'a ley hadja. Na, bang niya' sīnne tabo'o, niya' sīnne, bang tabo'o barannen puwas ne kew. Sa' bang daman ley ga'i. Bang ga'i makabayed, asal ka'u. Hangkan bang sa'upama niya' maku tabang si kite, maku sapa si kite, pa'innu ana kafil hadja kew. Da'a kew pa'in ana damin, pegge' bang damin, buhat-buhat. Asal bi kew magbayed, bang sa'ingge-sa'ingge. فالرهن يصح بكل عين يصح بيعها. Pasalan sanda' ley, pa'inte rahanin, si mata sine, mata panyak. Manjari si kēmon panyak, manjari pinabellihan. Manjari hinang sanda'. Pegge' sanda'ten iye, makaproblema si kite, pegge' sanda'ten seddili, seddili ma'ananen. Bang pina'in magsanda' ne, sanda' bulawan si sanda'an. Asal kasinan kew masi. Masi kew subey maginteres, ka'u. Namu' bang si isab ga' niya' si iye, ga'i kew maginteres. Rahanin hadja sanda'in bang si Islam. Kuwe' sa pangandel-ngandelan hadja dapu' sīnin. Ga' niya' te istipadal, ga' niya' te do' la'i inin. Mutang kew sīn 10,000, pantanu si motol, ga' niya' inin-inin, motol, atawa bulakin, ta'i tulu bulak, ga' niya' inin-inin. Ga'i kew manjari ngeddo' lahinne, ga'i kew manjari ngeddo' gumane. Iye pasti bangsa si Islamin. So, bang si kite, bang pina'in magpasanda' ko', asal siguru-siguru ne maka'eddo' man buwa' lahin, maka'eddo' man buwa', man pa'inte kite ko', bang ga'i, bang Islam ga'i. Ga'i. Bang pa'inte magsanda', sīn ley du pinapole'. Anuhin, ine mamasanda' ley. Ubus bang tapole' ne sīn ne, eddo' ne balik panyakne. Sapa malahi, ta'i tulu. Utangku sīn, sapa aku mamasanda'in. Utangku sīn amban iye 100,000, tiya' tu ta'i tulu bulakku. Bang ga'i kabayaranku sīn 100,000 inin puwas dan tahun, na, pabalihan bulakku, eddo' bale sīn 100,000 inin, ubus aku talabi. Sa'in Islam. Ga'i kew manjari ngeddo' inin la'i, pa'inte fa'ida. Bisa te bisnis. Sa'ingge? Bisa te bisnis. Na, kale bang ne bisnis, da'a ne paguta', da'a ne pasanda'anun. Pa'in maganu ne kite. Pero da'a lugi. Pegge' lugi kew sapa ma ka'u, ka'u masanda' kew, ka'u nanda' kew. Ngurung kew sīn 100,000, ubus pinatu'u si ka'u bulaknen. Antara-antara bulaknen ga'i kew manjari, haram si ka'u, ga'i kew manjari ngeddo' inin. Ubus palabey dan tahun, papole' ne si ka'u sīnu 100,000 inin, papole' ne si bulaknen ga' niya' 100,000 si ka'u inin, dan tahun palabey ga' niya' si ka'u. Na ga'i, angkan, da'a ne kew nanda', bang tabistunu, asal pagbisnis, di siye bang me', sa'upama niya' me' aksidente me' anakne, na bilang panabang inin, da'a ne kew sabi-sabi untung, la'i si, da'a ne kew sabi-sabi untung. So, si me' a'a, pa'inte magpasanda', a'a mutang sīn, ubus niya' bettadne, pa'inte, para binasanda' me' bulak. Ubus, luhay-luhay ne sabi. Na, da, me' pangaddatan hāp, duma'in isab, pangurungne hadja sīnin, ubus eddo'ne panyakne balik. Sa'upama 100,000, ubus pangurungne sīnin. Eddo' si aku ne bulak, bulakku balik. Ga'i, isab eddo' kew, tau hati' ku, anu, 10,000, amban ka'u, ne ikhlas amban ka'u. Na, inin ga'i pa'inte maka'ine si sara' manjari pinangkal. Pegge' Islam kawe'anin, duma'in be kite magpuwelsa, pinuwelsa, magtabang tinabang, magtuku tinuku, magka'ase' kina'ase', kan, bang a'ahin masanda' ne, ka'ekkahan ne, wen, amban masanda' pegge' niya' problemanen. Masanda' niya' problemanen. Hangkan ga'i ne kite mananda'in, ga'i ne kite manjari ngeddo' sab, anu, ngeddo' untung. Na, sa' ilu sab si ine mamasanda' ley, basta kalu iluhan ne sabi, amban me' panganda'akan Islam, siguradu sab kew tamba-tambahan, o, ine, sīn dali bang ne pole', no. Iye. Duma'in du, duma'in sab, duma'in hadja panyapne, sīn 100,000, ine. Baru kew mangapole' pa'inte, ga' niya' pa'inte waktu puwasa. Bang si waktune magpasanda' ley asal surutnu, pa'innu, na sanda'anku, urunganta sīnnu, itu sanda'anku pa'inte, motolnu tu, subey osalku pa'in. Na, iyan magduse kew. Magduse, magduse pa'inte man dali pegge' magistirat iye manfa'at. Bu ga'i manjari, kullu qardin jarra manfa'ah, fahuwa haram. Kēmon sanda', kēmon utang, maka'eddo' fa'ida, haram inin. So, bang sa'upama pa'in, dapu' motolin, urunganku tu sīn pa'inne 100,000. Pa'inne, patu itu pa'inte, namin. Pagantananin. Pagantananin pa'inte bale sanda' be, motolku itu. Ubus pa'in, o, salah namanya. Jadi, iye magpa'inin. Aw, iye magpa'inin. Duma'in be, duma'in be pakunu. O, iye pa'in ga' niya' problema. Iye pa'in ga' niya' problema. Cuma ka'u, ine mamasanda' ley, angkan, iye sama ne problema, si kite, angkan manjari ne sa' istilah a'ahin, bang ne makasanda', ngusal ne. Pe isab tau hati, mamasanda' itas na. Masanda' hadja ubus. Ga' ne, ubus, magbayad, ubus, ga' niya' ta'eddo' inin, ga' niya' ta'eddo' mamasanda' inin. Na, angkan sa' ine si kite, bang ne a'ahin masanda', asal inusal, automatic. Inusal. Automatic. Na, sine pa tanggal ini, ah? Na, kaya ibe jenari, magtabang tinabang, magtuku tinuku. So, magtuku tinuku. Mangahin, kasi gipitan, na tawagun. Na, harus, na, da'a ke subey me' pakale-kale pe, subey ngeddo' pa'inte fa'ida man. Farrahnu yasihhu bi kulli ainin yasihhu bay'uha. Na, rahanin, pagsanda'in manjari. Si kēmon panyap manjari dinagang. Hangkan subey manjari dinagang, pegge' bang sa'upama ga'i kabayaranne sīn ley, sa'upama sīn 100,000. Ubus pa'intane si ka'u, bulakne. Bang, ubus pagtawamin dan tahun. Na bang ga'i kabayaranne dan tahun ley. Na, manjari si dapu' sīnin, pabalihan ne bulak ley ngeddo'. Eddo'ne sīn 100,000 ley man bulak ley. Eddo'ne sīn 100,000. Ngeddo' man bulak ley, ubus talebi kuwalit si dapu' bulak inin. Hangkan iye ne fa'ida rahanin, iye ne fa'idane pegge' duk ta'eddo'ne sīn, sa'upama bang ga'i makabaya si inin ellew pagjadi'anbi ley. Sali' du motol, sayyara inin, inin ne. Sa'upama utang sīn 50,000, aw, ubus pa'intane si ka'u motolin. Ubus pa'innu, ubus tellu bulan. Na ubus tellu bulan ga'i makabaya, jinari ne si, iye ne dapu' sīn ley mabelli motol ley. Pegge' eddo'ne sīn, pegge' bole magsangka', na ga' niya' talebbi si, ga' niya' talebbi si, iye ne dapu' motol ley, dapu' iye ne mamasang ley. Atawa bang pe pulang, sa'upama me' ampat ngibu du, awe', price ne ley, ampat ngibu du price ne ley, na, niya' pe talebbi masi si ampat ngibu. Cuman duma'in isab dapu' motol, dapu' me' masalahin, duma'in isab pa'inte, inin mabelli, dapu' sīn mabelli ley inin. Pabellihan pinalugi, ubus. Si me' bagay-bagay ne du. Pa'in, bellihan jadi 20,000, ubus, niya' pe, masa 20,000, ubus inin. Ga'i manjari si inin, subey sara' mabelli inin, pegge' sara' makata'uhan price pa'inte. Ga'i hāp lugi inin, dapu' motol ley, ga'i hāp lugi inin, dapu' sīnin. Subey sara' mabelli inin. Bang si sara', ga'i manjari bang si pagsanda'an. Si paguntungan, si pagbelli hadja. Kulang labi bay'ina, ibi. Bay'ina. Atawa, duma'in. Duma'in bay'ina. Subey ga'i, kan. Allahu a'lam, subey masi pinayaman, subey isessel lagi', ga'i manjari makin sen pegge' mahutu. Ga' klaro, mahutu hekka ta'eddo'ne untungin. Atawa mahutu lugi. Burwen. Allahu a'lam, ga'i. Asal kite wari' tatang pasal untung, untung dapu' sīn. Ine dalil bukan lagi kumen 1 tahun hadja. Oh, udah jauh lagi, nah. Udah jauh lagi ke buka hal mes, pasti iya, gitu. Na, pasek du masi salam. Pasek salam. Ga'i manjari makajari si inin. Subey sinurut, subey tu'un kew, subey kumpletu kew, subey tellu tu. Subey pinatarang sipatnen. Pinatarang taman sumiyan waktunen, duk subey pinangurung, iye ne sīn ley. Itu, tapi, sa' itu. Subey pa'inte, lahingin sa'upama, delem 1 tahun, pa'innu, 1,000 kilu. Asal ley pa'inte, pag sinal, 1,000 kilu, na oke, sa'upama si, iye, pa'inte misal hadja, atawa 100,000 kilu. Sa' inin, pos 1 tahun, ubus subey tapurung sīnin, asal 100,000 itu. Subey bang sa'upama, anu, jadi, ine, kēmon ne, dem bulaknu, atawa kēmon buwa' lahingnu, ga'i manjari pegge' mahutu lugi dapu'in, mahutu lugi dapu'in, ga'i manjari si. Ubus pa'inne, فتبقى أمانة عند المرتهن، لا يضمنها إلا إذا تعدى أو فرط كسائر الأمانات. Na, sanda' ley, sa'upama, ngeddo' ne ku sīn amban ka'u, pangurungku bulawankun, na inin bale amanat si ka'u. Amanat si iye ga'i manjari, amanatin ga'i manjari, ga'i manjari inusan. Pa'inte, pinahali-hali hadja. لا يضمنها إلا إذا تعدى أو فرط. Sumagawa' inin ga'i sabi, sa'upama magka'atan inin, ga'i sabi, ga'i sabi magbayad. Ga'i sabi iye garantolin, ga'i. Meke du iye garantolin, ga'i sabi asal pinapaka'atanne. Atawa sa'upama me' pa'ellewanne lu'u, sa'upama me' motol, lu'uhanne pina'ulan ellewan. Na magbayad iye magka'at, pegge' farrat iye. Amban iye sabi, sa'upama la'i du, beta'-beta'ne dewa luma'. Ubus ga' pasagaranne. Na bang magka'atan inin ga'i pa'inte, ga'i pa'inte manjari sukutnu. Ga'i manjari sukutnu. Ubus bang pe tekka ellew pagbayadin ga'i pe kew makabayad, manjari pe kew pakuhanne, rahat seddili, atawa pakuhanne bayad seddili, ga'i makaistifada amban anu ley. Ga'i makaeddo' pa'inte amban motol isab magka'. Sa'upama me' sapi' bi pa'inte, rahan ne, sanda'an we' sapi', maku ngutang kew si iye, datus, 10,000, ubus pawettadnu sapi'nu si iye. Ubus matey sapi'nu la'i subey, pinaka du sa, hāp du sa pa'inte pangaturne, ga' du sa paka'atanne, ga' du sa pa'inte, pasagaranne lu, ga' du sa pa'inte. Na bang matey andine, sakey andine, na, masi pegge' kew subey bang pa'inte, na subey bang pa'inte, bale' lepas andine. Oh. Hadal, ga'i pa'inte, makabaya' la'i si iye, pinantan si iye. فإذا حصل الوفاء التام انفك الرهن. Na bang ne makabaya' de, ne pa'inte mamasanda'in, na rahanin, ne sanda'in manjari makabaya'. Ga' ne pa'inte puwas. وإن لم يحصل طلب صاحب الحق بيع الرهن وجب بيعه والوفاء من ثمنه. Na bang sa'upama tekka ne indahin, ubus ga'i makabaya' de pa'inte mamasanda'in, dapu' utangin, ay, mangutangin. Na bang ga'i makasandal pa'inte, ga'i urung pasensiya, ay, dapu' sīn le, pabellihannen. Ga' niya' dapatnu, dapu' motolin atawa dapu' sapi'in. Pa'innu pabellihan, ga' niya' dapatnu. Pegge' rahanin. Bisan pe kew ga'i baya', asal manjari pabellihan. Pabellihan de, do' de sīn, sīn de pa'inte ta'utangnu le. Ubus bang niya' talebbi, pabalik ne si ka'u, bang ga' niya' talebbi na. Ga' ne niya', bang bisan du, bang sa'upama niya' talebbi si ka'u. Sa'upama sapi', kuwe' pa'inte, 40,000 du, mole 50,000 utangnu, na niya' masi talebbi utangnu si 10,000. Duk pa'inte puwas kew utang le. وما بقي من الثمن بعد وفاء الحق فلربه. Itu ne. Bang niya' talebbi amban bellihan sapi' le, bellihan motol le, na si dapu' motol le. Bang niya' talebbi pa'inte amban, sa'upama 50,000 ta'utangne, ubus pinabellihan inin sanda', anu le, inin pag-antangan de le, sa'upama sapi' le, sa'upama 50,000. Na, inin du, 40,000-hin atawa 50,000-hin, balik ne si dapu' motol, si dapu' ngibu labi ne le. Pegge' labi, sabi ko inin. Na, bang si kite ga'i ne kuwe'. Na, ubus ne. Ubus ne, apalagi si kite, maka, anu, maka, steli. Magbelli, magsanda' belli. Nanda' sa'upama lahing. Purmati ka 100,000, gitu, lahing. Anu, pa'inte bulakan. Ubus, ngalebbes, ngalebbes ne. Ubus taman 1 tahun pe. Ngalebbes, ngalebbes. Ubus, bang 1 tahun. Lele. Maglele pe. Na, inin sobra manamal, inin. Sobra manamal. Ga'i manjari maglele. Ga'i manjari maglele. Maka untung ne te, maka untung ne te si, makaeddo' pe si bolahin ubus, bukti pe ilele pe hadja. Ga'i manjari maglele. Si Islamin, duma'in maglele. Si Islamin pabellihannu, inin anu ley. Atawa hargaan sara', pa'inte, bulak ley. Ubus bang sa'upama ka'u ne mamelli. Na, ga'i ne maka, inin kan aku ne, sa'upama, 100,000, harga bulak 100,000. Ubus pa'innu si sara'in, ga'i ne pinabellihan si aku ne. Oke, ga' ne problema ne. Na, pegge' si kite ga'i. Asal ilele. Sa'upama 20, 100,000. Piye-piye ne harga lahin ley, harga bulakan ley, lu ne ke 150,000, 200,000. Bang ne ga'i makabaya', lele. Diretso ne. Bu niya' pe kite lebbi si dapu' bulakan ne. Pa'inte bang sal pa'inte, pinabellihan. وإن بقي من الدين شيء يبقى دينا مرسلا بلا رهن. Bang niya' talebbi, amban pa'inte, ga'i pa'inte makabaya', ubus pabellihan ne bulak, ubus niya' pe talebbi, sa'upama 100,000 utangne, ubus 120,000 bellihan bulak, na, wa'it, papindu si 20,000 labi ne ley. وإن أتلف الرهن أحد فعليه ضمانه يكون رهنا. Na, sine-sine sa makapagkat ine, anu ley, rahan ley, ine sanda' ley. Na, rahan du iyan, masi du sanda', subey bale la'i si iye. Sa'upama motor. Aku, mutang ku si ka'u, ubus pasantan motorku. Pasantanku si ka'u motorku. Na, iyan, pa'inte rahan ne. Ubus tekka dambuwa', igas ne motorku. Na, ka'u ley, bale rahan, bale ine pangedo'annu sīn ley ine, si makapagkat ley ine. Bang sa'upama ga'i ku makabaya', ine si lukutnu, ine makapagkati ley. Duk sa'upama bang sab tapapole' ku si ka'u sinin, tapapole' ku si ka'u si ta'u tampul inin. Na pinakukun ne. Si ine motol ley. Itu motol. Balik pa'inte sadi masalah ne. Si mama, pa'inte motol ley. ونماؤه تبع له، ومؤنته على ربه. Na si inin, anu, masalah ne, na si inin. نماؤه تبع له. Untung pa'inte, rahan ley, untung rahan ley, untung sanda' ley, atawa anaknen be. Pasik du pa'inte si sa'inin ne. Sa'upama kambing, sa'upama kambing, atawa sapi', atawa unta'. Na gatasne ley, bale si inin. Bale si, palabut du si ine mata unta' ley du. Ga'i manjari du, ga'i manjari untung. Kuwe' du buwa lahing ley, kuwe' du buwa lahing ley. Kēmon buwa lahingin, si dapu'nen du. Si dapu' pa'inte lahingin, duma'in si mananda'in. ومؤنته على ربه. So, wa ne sab, mamaketo'i iyehin, subey du sab dapu'nen. Ga'i sab magta'u, sa'upama masanda' ka'u kambing, ubus ka'u pakan-pakanin, ubus si aku kēmon gatasnen, si aku kēmon anaknen, ga'i. Pa, sa'upama bang me' kambing kēmon, pa'inte taga nyawa, sapi', kambing. Na, maketo'i iyehin, mangingkitan iyehin. Subey du dapu'nen. Subey iye pakantaran bi. Pegge' bang sa'upama ga'i makabaya' si waktu inin pagjanji'an bi ley. Na, eddo'nu bi ley amban iye, amban kambing ley, atawa pamilihannu bi, sa' pegge' iye baya' kambing ley. Subey, ka'u subey, maganu ley. Mamaketo'i, mamaketo'i. Iye manjari, iye mamaketo'i, nus. Ga' niya', ga' niya' si. ومؤنته على ربه. Pa'inte mamaketo'i si dapu'nen. وليس للراهن الانتفاع به إلا بإذن الآخر أو بإذن الشارع. Ga'i manjari si mananda' ley ngeddo' manfa'at. Jadi, manfa'at, ngeddo' anak. Malaingkan ne sa' bang pa'inte tulus ikhlas amban dapu'nen. Atawa amban إذن الشارع, atawa amban Allah Subhanahu wa Ta'ala, amban sara' Islam. Niya' pa'inte, me' tafasil ne nasi ini. Maksudne ke manjari ngeddo'. Iya. في قوله صلى الله عليه وسلم: الظهر يركب بنفقته إذا كان مرهونا، ولبن الدر يشرب بنفقته وإذا كان مرهونا، وعلى الذي يركب ويشرب النفقة. Bang sa'upama me' kambing atawa me' sapi' atawa ine-ine ne, manjari mosalne, manjari paruwa', manjari magintipa', sine-sine pa'inte, sine-sine mamaketo'o kambing ley, mamaketo'o sa'upama sapi' ley, mamaketo'o anu ley, unta' ley. Pa'in ku isab bang hinayep, dipende si magpakanin, dipende si maghatulin. Ine kēmon ta'istipada, ta'eddo' amban unta' ley, si magpakanin, si maghatulin. Sa'upama maghatulin, dapu' anuhin ne, ine, mananda'in. Sa'upama, mutang kew sīn, masanda' kew unta' si aku. Unta' si aku. Ubus, 10,000. Na bang aku magpaketo'o unta'in, manjari ku nakeyanne. Manjari ku istipada. Duk si aku labanne, si aku gatasne. Gatas unta' ley, pegge' aku magpaketo'o. Aku magpaketo'o. Siye bang duma'in maketo'o iye, dapu'nen. Na, ga'i ku manjari ngeddo'. Gatasne ley, ga'i ku manjari paruwa'. Pegge' iye maghatulin. Dipende si maghatulin, pa'inte be, si magpaketo'o ley. Bang sa'upama si me' hinayep. Iye manjari ne pa'inte ngeddo', manjari ne magistipada, pegge' sabab, duma'in iye sabab magistipada iye sabab mata anu ley, sabab asal unta' ley atawa kambing ley. Subey sabab pegge' iye maghatulin. Balik ku setel ganti si maghatulin, inin me' gatas ley atawa manjari ne paruwa' si iye. وعلى الذي يركب ويشرب النفقة. Sine-sine nginum gatasne, sine-sine paruwa', sine-sine mosalne, na subey iye maganu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subey iye maketo'o iye. Kesa manjari, iye je magpaketo'o iye, us, ngeddo'-ngeddo' gatasne, us, aku maparuwa'in. Bang sali' iye, iye manjari. والضمان أن يضمن الحق عن الذي عليه. Kuwe' ne pa'in ne sini'in, damanin. Asal bang ga'i magbayad, dapu' utangin. Pa'inte usli kite man rahan, man pagsanda'. Tu'u kite si daman. Damanin pa'inne, أن يضمن الحق عن الذي عليه. Bang garantolanne, iye ne kapatutan ley, iye ne si ta'eddo' ley. Na. Si mangutangin. Bang sa'upama ga'i makabayad, na, ka'u daminin, ka'u pin pamakuhan bayad ley, pamakuhan sīn ley. Ngutang iye dahatus ngiwa man aku, ubus pa'innu aku daminin, bang ga'i makabayad, na, magkapatutan ku, maku ne si ka'u. Subey kew, subey ka'u bayad, ka'u si lubut sara', pegge' ka'u daminin. والكفالة أن يلزم بإحضار بدن الخصم. Kifalahin, iye ja si jinanji'annu, iye ja garantolnu, masa tapaguwa'an barannen. Tapaguwa'an barannen. Ga' ne iye pa'inte bang ne tapaguwa'an barannen, bisan pe ga'i makabayad, si pangeddo'annu, pangeddo'anne sīn ley, si dapu' pa'inte, si dapu' sīnin. Na, ga' ne dapu', anu ne kew. Anu, ga'i kew subut sara' iye, bang sa'upama ga'i kew pangusara'. Na pa'in, bang pa'innu aku damin ku, na problema. Angkan ga'i kew manjari, bang ga'i kew sa siguro, maka siguro niya', masi siguro ga'i kew pa'in dalan. Kafil hadja kew pa'innu. Pegge' bang kafil inin, bono' hadja barannen, na sara'. Pegge' bang damin, na problema. Bang ga'i makabayad, ka'u makabayad. قال صلى الله عليه وسلم: الزعيم غارم. Iye ne magwikalahin, mag-anuhin, magkafalahin, magkafalahin, bang ga'i tapaguwa' ne baran dapu' utangin, na, subey iye magbayad. Pegge' ga' tapaguwa' ne baran, bu iye ne tiyan, pa'inte ko' baran. فكل منها ضامن. Kēmon inin sabut ley, pa'inte daman, kafala, bang sa'upama magpa'in aku damin ku atawa aku kafil ku. إلا إن قام بما ألزم به. أو أبرأه صاحب الحق أو برئ الأصيل. Kēmon inin, manjari sinukud. Siye maggarantolin, malayingkan ne isab, bang ne إن قام بما ألزم به, bang ne hinang ne mahutuk siye. Kuwe' tasaratan ne, bisan sa'upama kafil iye, ubus tapaguwa' ne barannen, na ga'i ne isab sinukud. Ubus ne pa'in tarawahu ne. Taman tarawahu ne, taman paguwa'. Pa'inte barannen. أو أبرأه صاحب الحق. Atawa bang sa pa'in dapu' barannen, dapu' sīnin ne. Na, pegge' ka'u ley nabang isab kew. Bahaya kew pa'inte nabangan iye. Ga' isab niya' me' la'i. Me' tapa'in danu, na, ga'i ne kew sukutku. Ambat ne iye sukutku, sunge-sunge na, oke. Ga'i isab manjari magpa'in sara' inin, subey kew bayad. Bang ne dapu' baran, dapu' pa'inte sīn ley, asal pa'in ga'i ne kew sukutku. أو برئ الأصيل. Atawa bang ne asal makabayad inin, anu ley, maka'utang ley. Sendok ke sipit iye. Kuwe' sa buwat-buwat.